De decembre a febrièr, que siegue dins un encastre sacrat o profan, li santons se multiplican dins li belens provençaus. Es una causa de lis acampar en cò de sieu, mai es una autra de crear li personatges e son environament. Anère au Salon de Santoniers d'Arle, onte entrevistère lo president de l'associacion organizatritz, Felipe Brochier. Se tracta d'una veirina colorada qu'acampa cada an professionaus e amators. Au biais d'un musèu, i crosaretz un molon de personatges, tancats e vius, que son lo rebat d'un ideau universau. Benvenguda en tèrra de santon, liura dins sa tradicion. Lo santon es un art populari emblematic de la region. Es quauquarren qu'es una identitat prefonda, fòrta, anciana e actuala, e qu'aquò se vei pas. E ieu lo ressenti ansin e dise qu'es una mena de mission, que se pòu dire, de faire que li gents posquèsson comprendre que lo santon es una òbra, una òbra d'art, es pas quauquarren que sòrt de la boita en carton e que fai tres torns e que se'n va. Non, lo santon es quauquarren que s'amerita l'apellacion d'art e d'art populari. Lo Salon de Santoniers es la resulta d'una associacion de professionaus despièi benlèu 60 ans. Aquela associacion, que compta una vintenada de sòcis, se carga de trabalhar tota l'annada per organizar, de novembre a genièr, una manifestacion internacionala. D'aqueste tipe, n'existe qu'un, bòrd que lo rèste de manifestacions son de fièras. La diferéncia ten dins la representacion dis òbras de santoniers, emb una mòstra dubèrta en toti. L'associacion prepausa un convidat estrangièr a cada edicion, ansin qu'un convidat d'onor. Per 2016 e 2017, li santoniers africans e la gardesa Sylvie Foulquier-Desmarans èron li convidats d'excepcion dau Salon. Felipe Brochier nos explica coma se fai la causida di santoniers que vòlon expausar au Salon. Aquò se fa un pauc d'un biais mesclat, se pòu dire. Valent a dire que coneissèm de santoniers, que li santoniers nos coneisson ben. Toti lis annadas au mes de febrièr, anem mandar un papafard emé lis explicacions per dire, vaquí ce que vos podèm propausar per l'annada, e venon li gents que vòlon venir. Mai verai qu'avèm sempre, despièi d'annadas e d'annadas, de relacions fòrtas emé li santoniers, e que anem li veire, anem charrar emb eli de çò que se pòu faire, de çò que volèm faire. Es un escambi de qualitat entre toti, e podèm ansin aguer li gents que vòlon venir, e de còps que i a, nosautres disèm, vòle aquesta causa, vòle aqueste santonier. Aquò se fa, per exemple, aquesta annada per l'invitada d'onor, qu'es Sylvie Desmarans. Siam anats la veire per dire: Sylvie, volèm que viengue en cò nòstre, mai emé fòrça causas per montrar tot aquò que fai ton òbra, tot aquò que fai que Sylvie de Foulquier-Desmarans es Sylvie Foulquier-Desmarans. Valent a dire que siam aquí per montrar si promièras òbras e si darrièras, si creacions, son istòria. Sylvie Foulquier-Desmarans faguèt d'estudis dins li Beaux-Arts e abandonèt son projècte de venir professora. Es apassionada de colleccions divèrsas, es pas per ren que s'es interessada i belens. Emé la frequentacion di fièras i santons, es pauc a cha pauc tentada de concebre de personatges. Son promier santon fuguèt un fotografe. E despièi, travalha coma un santonier professional au mitan de l'associacion de santoniers en País Gardés. Fòrça fremas que son ara dins lo mestièr, e aquò fai chanjar de causas. Fai chanjar, entre autres, fai chanjar lo biais de veire un pauc la vida, lo biais de travalhar tanben l'argila. E se vei dins lo movement, se vei dins la chausida de scèna, de santon, de personatge, e aquò es fòrça interessant, e çò qu'avèm assajat de montrar emé aquel espaci particulièr qu'avèm donat a Sylvie Desmarans. Per la 59ena edicion dau Salon, l'Africa, dins son ensems, aviá un espaci dedicat per de belens de tota mena. E mai, un belen gigant se teniá au fons de la sala. Èran aquí de scènas subretot religiosas, ornadas de personatges civils africans. De dificultats d'èstre santonier. Ai un exemple d'una chata qu'es dau costat de Marsilha, qu'es dau costat de Septem, e que fasiá de santons. E d'annadas e d'annadas, aquò marchava pas ben. Quora a agut 30 ans, se ditz, de qué faire? Vòle faire de santon. Aquò es ma vida. Aquí ja marcha pas, coma faire? S'es anada au Quebèc. E au Quebèc, a començat a faire de santons amerindians e inuits. E ara, es quauquarren que me marcha fòrça ben, e a trobat son prètzfach. N'i a fòrça de joines que son aquí e que son un pauc santonièrs, qu'an un prètzfach a costat quand aquò se pòu trobar, e que pòdon assajar de faire çò que se pòu faire per aguer de qué viure. Es aquò lo problèma. Alòrs, après, es la vida de toti li mestièrs, de l'artisanat. Es en trin de faire quauquarren, aquò s'atròba li chalands que fau per ne'n viure, o s'atròba pas, es parièr per toti, que siegue santonièr o que que siegue. Es verai qu'es un mestièr que necessita una passion, un mestièr que necessita lo saber faire di mans, de l'argila, di tèrras, lo saber faire tecnic, e es pas simple d'èstre santonièr. Es la passion que fai passar tot aquò. Lo Selon d'Arle met en valor li creacions de cadun emé una sala consacrada is amators, ont la qualitat rivaliza amé la di professionaus, que la sala dedicada se tròba un pauc mai luenh. Dins aquesta, i son tanben expausats de belens eissuts dau concors de creacion. I a doas categorias, l'una per li santonièrs amators, l'autra per li professionaus. Lo tèma d'aquela edicion èra lis olivadas. Un motiu tancat dins la vida provençala e que manquèt pas d'inspirar una desenada de participants. Aqueu belen de la santonièra nimesenca Lo Criston reçaupèt lo premier prèmi de creacion professionala, mentre qu'aquela creacion de Gérard Cumin, alias Lei Santons di Còrta, reçaupèt lo premier prèmi de creacion amator. Dins aqueu Selon, un espaci èra dedicat a l'ase e ne'n mostrava toti li nuanças de forma e de color de creacion a l'entorn de l'animau e sa representacion dins lo belen. De qué mièlhs conéisser e apreciar li divèrs biais de faiçonar l'ase, una pèça elementària de la vida rurala e de la nativitat. Li belens òrnon lis aubres e granas de Santa Barba pendent li pontanadas calendalas. Son sovent compausats de decòrs que nos remèmbron li vilatges d'aquí o d'alhors, emé de personatges pichòts, e mai se pòdon tanben èstre fòrça grands, que, un còp acampats e posicionats, fòrmon de mesas en scèna mai parlantas qu'un discors. Li belens raconton d'istòris en silenci, emé la sola ajuda de la man de l'òme. Faire de santons es mai que la creacion, es un art populari entre l'artisanat e lo teatre. Sensa pretencion, relèva d'una tradicion internacionala que, l'esperam, demorarà lo mai longtemps possible. Aquò es pas simple. Diriái destimborlar. Destimborlar dins lo sens ont fau pas aguer paur de tornar faire lo monde, quau que siegue lo moment e quau que siegue la situacion, valent a dire que fau bolegar. E una expression que m'agrada fòrça tanben e que me fai, que m'agrada, es picar de morre-bordon dins lo garolhàs. Aquò vòu dire que de còps que i a dins la vida, e ben, picar de morre-bordon dins lo garolhàs, vòu dire qu'a ren que pòu anar, e pasmens, e ben, tot aquò es la vida, e la vida fai totjorn autra vida. La laidor. La laidor dins lo sens dau contrari de la beutat, valent a dire que la laidor es quauquarren que te trebola li trefons e qu'es quauquarren de fòrça marrit per tu, per lis autri, e la beutat pòu sauvar lo monde dins l'art, dins l'amor e dins la jòia. D'un biais generau, diriái l'art. L'art, qu'aquò se pòu veire dins la dança, dins l'escultura, dins li pinturas, l'art que apòrta una cultura, qu'apòrta una noiritura, diriái, a l'uman. E aquò, sens aquò, podèm pas viure urós, podèm pas viure emé jòia.